Awas kena baju nya kau tu. Ini tengah bingung tu, Bo. Masih kalau nanggung, Bo, kan? Hah? Nanggung, masih ring. Itu loli. Panjang semua. Pau, hei, Pau, Pau. Aku ni live di YouTube. Kau DM aku ni nak berasan, Pau. Apa? Nggak ada jom lagi. Gua di tawon mulai tadi, lama-lama pulo. Jauh. Di mana jauh? Pelan, cuma beli tadi. Apa itu, Ri? Minum nge putih gelas nampur ni lah. Gua di dua, aku penumpang. Ada nyiwa, nyiwa. Alah, aku di mana? Nah, dah kami kebalik aja. Betul, kalau dia jaga kau, aku tak baju tu, kau baju jaga kau. Ai, ini dijaga kata apa lah ditawai sandi Semangka tali gawe. Jadi tawai ngan ini dia aja kena seragaman keluarga ngan dia. Mas Eri kan tu deh. Kebalik tu. Nah, nah, nah. Kebalik tu. Ikan, ikan, isi aja, ya, ya. Bayar 100. Tapi kami ni banyak. Lele, Lele, ambil HP-nya Dimas ni. Simpan di sofa ni, Lele. Kesalahan mana itu ama kurit? Kamarnya, kita berlangganan. Minta antar, siapa yang ngantar? Gila, Yos. Ambil HP-nya Dimas. Ini aku Dimas, ya, cakap. Oh, mereka. Bukan.